Today is June 27, 2014. This is Marcus Asare. He is going to show making traditional fire without matches. And we are outside Tring village at the camp of Leo and Gertrude Amu. And he's going to go ahead from here. Thank you. Sare wen ba kanda pok do. Aga, tamu sare wen ga pute, wen ta ga be wen ga pute saya. Pute saya ta nyumo kamo te ni ta ga. Asam na mo di pute saya di. Aga mo di. Mo wase pata chire. Ete mi ta kwa usia. Kasi ni pita kaur ke terse. Mu de mu njo gesi. Mu njo gesi na kaura. Ni mu ni fira kaura fra mu ni njo gesi na kaura. Njo gesi na kaura. Ese. Maju apa iwan cek yo. Iwan cek yo ese. Madi menggelap na kaur ke, air kaur madi. Njo gesi air kaur ke. Mendukung depo sama di sar kada cewek orang. Oh, sar kada cewek. Awan ayam nan, ikut ke desla. My sister. Hey. Okay, mudi Ignas andi abu. Jeremiah andi abu. Yeah, Jeremiah. Jeremiah. Come on, Jeremiah. Charles Blue andi abu. Maybe him. Charles Blue andi abu. Charles Blue andi. Dia pun ada. Charles Blue andi. Dia warna blue nan. Dia. Gori wa ini. Ani ko. Gori du. Gori du. Gori du. Oh, dia cukup. Ini ko mani wase ba. Wase mu ye. Fair enough. Hey. Ano na yun, ate? Kanda ai. Ai, gini. Kanda ai. Pudi bai mo, tatui, tatui. Wase yu ano, wase yu ano wi tedi. Tedi wase na. Kanda ai. Kanda ai. Kanda ai. Kanda ai. Kamu ni Ignas. Ni do ko. Gori wa ini. Ai ro. Kanda ciu ciu. I saw the smoke. Yu laikim dispela, sapos narapela taim yu laik wokim paia? Yeah, one time. Should we get rid of a person by scrape the wood? Sige, take them Yeah. Yu yusim dispela long Kamasau, o no? Kanda, kanda. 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 Okay, okay, right. Em tasol. Diwai, sampela wokim long ston. Wen ona sase wi wi ondoni, kanda yo. So ni wase itu di no wa. Ay, sorry. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Go and drink more, more. You can drink more, more. O, o, em lait. Em lait. Oh. O, ating dispela lain ol tumbuna i gat strongpela bek. Strongpela bek. Ol tu i sem, sem, sem nau. Tasol planti taim ol i tok ol i baksait pen. Nau yumi save long as bilong baksait. O ya, o ya. Taitim bun tumas. Taitim bun tumas na baksait bilong ol. Wase, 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 muni wan. Next one ready, next time. Okay. Okay, namba tri taim. Dispela taim em klostu tru, em i mas go. Yeah. O namba foa. Yeah. Okay, namba foa. O, no. Namba foa man. O, namba foa man ya. O ya, namba foa man. Namba nain. Nu tu ona ka save mo. In your way. I don't know who that is, Sadie. Saji wase onas boku saji na. Kanda boleh na fen. Kanda boleh, boleh. Okay, kanda boleh. Kanda i kam. Em nau, bikpela kanda i kam. Na taim yupela meri save wokim o? Ya, meri i ken wokim tu. Masol bilong meri. Sapos man i no stap, bilong meri yet bai wokim na wokim paia. Sapos meri i no wokim, ol pikinini bai krai. Bai krai long hangre. Wanta wase. Wase nyufa. Wase ukan. Ukan. Wase ukan ta wen. Te limbum, te nukori. Joges, joges ta wen. Okay. Te wen joges. Joges ta wen. Te joges si punang. Te joges si punang ka? Te joges. Joges. Gesi. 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 Joges. I have to go over to him. Oh, maybe he's gonna bring it to you. Tumu te kare koto, ragandi. Ragandi tumu na. Ragandi tumu wa, se te kamo tumu gli e. Ete. Atuna sigre. Una usani. Oh. Okay. Yes, yes. Njo gesi. Wow. Te pepa ke bun. Very low pepa tu. Wow. Ndo buite tia, e tu wam ni. Ndo buite u buite to ni, u ba u do pe. Kama kwa mteri kinato. E ba do pe ne. O, Kelsey. Skru bilong yu bai pen. Yu putim limbum na yu putim lek. Na limbum stap ya. Ni mo kwa ile undi ni. Kumbo ile ba jujo ni bus. Nganye. Okay, na yu putim lek. Okay, tenkyu tru.